Yê. Mă 20 thŭn lĕ. Nè. Nè, mă gĕt, brơi wa ñu nè. Ơ, mă. Yă, ambil yă. Yă, ambil yă. Ơ, mă. Ơ, mă. Nè, mơ̆ng ơi. Ña kơ anai nè. Kơnh tăng kơ bơnai. Ƀơi ñu lĕ. Mơ̆n anai ơi anai lĕ ƀơi ñu lĕ. Nă. Tui hê sui tui mơ̆ng klai lăng ta ƀuh kiăng ñu nă. Năng ăn hiam, năng ăn hiam mơ̆n hiam lĕ. Hiam nă, pih păng hiam nă, ta thâo nă. Kơ mă pơpă ơh nă. Mă anai dih hiam hloh, tơ̆ng mă dih dih hiam. Mă đôč nă wa tha. Mă nă hong hong mơ̆n kơ. Mă hong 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 ha hao mơ̆n nă. Hiam yă nè. Hiam. Hŏ ta. Nè, ƀơi lĕ hiam. Nè. Đúng như thế này. Đây là đúng là hoa dần ngày mùng 8 tháng 3 đây. Đẹp chưa? Đẹp không? Sao lại lấy hai hoa? Có hai bà à? Để cho nó sáng một tí. Không biết mình vừa nhập bố thêm. Nè. Mă nă tơlơi pi ñu nă. Pă tơlơi pi pă. Ngă hiam sô gŏp ta. Lơi kơ mơ̆ pran, tăng bơnai hrơi anai, bơnai ngă lu nă. Ngă lu ngă hiam nă. Nè, nă wa ñu mă dua bit, klâo bit nă, kiăng lu biă nă. Mă hơbit năng net neo đê. Net đen. Quá nhập đấy hay quá. Mă dua ñu hiam hloh tơ̆. À, cũng đẹp nhá. Đúng rồi. Đẹp, đẹp, đẹp. Mă hơi, arăng lĕ mă dua arăng lĕ. Đẹp, lấy gì nhọt. Ê, chào mấy chị em của nó nha. Đây, đây, đây. Cool, được hấp, đùm tí. Sốt nó là gọi mấy anh em qua nhà hàng ăn, dùng bữa trưa. Ừ. 2 giờ. Ừ. Ê, plei Nga pơpă klei? Plei Nga luč, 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 luč nua ñu hă. Kơ ñu lĕ bơkăp. Nă. Mŭt đĕ. Mŭt đĕ. Ui. Yua mŭt anai dơ̆ng. Arăng brơi mŭt anai. Áo đó ai kơ. Tŏ nă, kơ. Năn nă. Hă? Ai, tơ ba rĕ ta. Năn nă, năn nă. Năn nă, năn nă. Sŏ kơ lu, lĕ, sŏ step. Năn nă. Čơmăn đơi, gŏp ta. Nă, kơ wĕt thâo in, mơi rơbông tơmâo in, đi khĭn. Mơi rơbông tơmâo in. Kơ prŏk kơ lĕ, wĕt ôh khĭn. Mơi thâo mă bă plông. Kơ tĕ. Check năng. Dăng hăm. Kơ anai bơ̆n ta hă? Hă? Dăng tơm tep. Dăng. Yăm ư. Phĭ. Phĭ lĕ. Bố mẹ ai hả? Ta nŏng mơi, Liên Liên Tinh anai. Ừ, nó là dơ em. Ai, khăm bố, ê, Liên Liên Tinh. Mơ̆ hrơi anai, ăt tơlơi ăt pha, ta đơi ƀơ̆ng ôh lah. Huê mĭn. Ñu mơ̆ hrơi anai mĭn ñu ăt, bố mơ̆ hrơi ăt. Mời mình về cùng dùng bữa nha. Dùng bữa trưa. Hrơi, hôm nay đồ ăn rất ngon mà. Ăt mơ̆ mă ñu. Mă ôn gru ƀơ̆ng mă ñu. Sang. Mĭn ñu rê, sang mĭn. Anai jăm mơ̆ lĕ anai lĕ. Jăm mơ̆ lĕ. Jing lĕ nao, tua, tua, đa rau, ha, tua, ñu lĕ. Yua kơ wai tơlơi. Kơ anh. Nă, nă, ơi, nâng ly hơ̆k mơak tŭk mơi nă, mơi, kơ mơi. Ñu tŭ ñu, ta ñu, ta ñu. Nă, nă, hơ̆k mơak. Nâng ly gre kan. Hơ̆k mơak hrơi đah bơnai nă. Hơ̆k mơak hrơi đah bơnai. Tặng ly mọi người, chúc tất cả mọi người, phụ nữ Việt Nam hay là nước ngoài hay ở đâu, phụ nữ sức khỏe dồi dào, một đời an nhiên. Bác già thọ này, thọ này. Chúc mừng 8 tháng 3. Dọn đi bác già. Hoa sắp nở, mùa hè sắp tới hả? Anh cứ bữa 8 hôm nay mà quà mà. Quà ông xã tặng cho người. Hôm nay là. Đây, quà đây. 8 tháng 3. Mừng 8 tháng 3. Quà 8 tháng 3 này, ông xã tặng, cảm ơn ông xã. Ăn nha mẹ. Bye. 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 Bí mật ấy là bí mật. Mơ̆ kơ tăng tơlơi kơ kuar ba ya rai. Yang tu nak tơlơi bơ. Yang, bơ pin ada ya. Dong gitu. Dong aja. Dong aja. Ê, bơ̆n djơ̆ hơi răm tam hả anh? Bơ̆n, đăm. Bơ̆n, đăm. Tơlơi mơ̆ tơlơi, bơ̆n nă. Khổ nè. Mă cái lĕ lôi. Mă từ đây ra, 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 ra. Ôi, mă mình nè. Bà ngoại năm hội rồi. Joo, kiitos. Hê, anai. Abơi. Abơi, yê. Hem, hem, yê, hem. Nă. Dua ră amat. Anai kơ bơni kơ dơi. Dŏ trong Việt Nam mơ̆ 20 thŭn leh. Nê, rai đah mơi leh, mơ̆ gơ̆t ah nê, kơ ih čan hiam kơ čan, ta pral pral mơ̆ng rai đah mơi. Bơni, bơni. Nơ, ñu. Kâo gĕt kâo kơ hiăp anai kơ. Dua, dua. Sa pral. Kâo. Anai, anai. Anai tuh. Nah, jĕ, jĕ ya, jĕ, jĕ ya. Khŏm hiăp, khŏm hiăp, khŏm hiăp. Ƀu mơ̆ gĕt ôh, brơi wai anai. Abơi. Ya, ya, Amelia. Ya, Amelia. Abơi. Abơi. Wah, năng mơnai thâo mơ̆, mơ̆ mai mơ̆n thâo. Wah, kơ kiăng kơ anai yơh, anai arăng anai. Anai, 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 wah. Wah, anai, thâo deh, wah, wah, anai. Wah, kơ kăng kŭm pô. Anai, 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 wah, wah, wah.